লক্ষ লক্ষ টেকার কিন্তু মাছ বিষ দিয়া মারার অভিযোগ। এমন অভিযোগ কিন্তু আমরা দেখতাম পারাম সদর উপজেলা কান্দিগাঁও ইউনিয়নর পাইকারগাঁও এলাকাত। তো দেশ বিদেশ থেকে অনেকে লাইভে যুক্ত আছইন, আমরা একটু দেখাইবার চেষ্টা করমু যে স্বপ্নটা কিন্তু একটা ফিশারি করছইন সুজন মিয়া। সেই সুজন মিয়ার ফিশারিত আমরা দেখতাম পারাম আইয়া ইনো যে এই এলাকার মানুষ যারা আছইন সকলে জড়ো অইছইন। লক্ষ লক্ষ টেকার কিন্তু তার এই মাছগুলারে বিষ দিয়া খেবা খারা মারছে, এইটা কিন্তু উল্লেখ করা অইছিল না, কিন্তু এখন উল্লেখ করিয়া তারা থানাত একটা মামলা করছইন। পাশাপাশি এই যে মাছগুলা আপনারা দেখরা, ইনো দেখতাম পারাম গোয়াল মাছ দেখরাম, পাশাপাশি ইনো যে আরো বিভিন্ন ধরনর মাছগুলা আছে। এই মাছগুলা যে মারা অইছে, এই মাছ যিনি সুজন মিয়া আছইন, পরিবার পরিজন কিন্তু তাইন সব সময় এই ফিশারিতে কিন্তু কাজ করিয়া পরিবার পরিজন চালাইন। আমরা একটু মাতার চেষ্টা করমু যিনি সুজন মিয়া আছইন। বলুন না, আমরা তো রাত্রে চক্কর চাক্কর দিয়া গেছি গিয়া। যাওয়ার পরে সকালে, 18 তারিখ সকালে আমার মামায় কলে গিয়া খবর করছেন, তোমাদের সম্পূর্ণ ফিশারি মাছ মারিয়া নিয়ে গেছে মানষে। ও আমরা 10টা 11টার সময় আইছি, আইয়া এখন দেখা যায় সব মাছ মারিয়া নিছইন গিয়া। মারিয়া নিছইন গিয়া। ও আমরা আইয়া গ্রামের মাছ আইয়া, ও আমরা অঞ্চলে দেখাইছি, দেখানি করি আমরা থানাত গেছি, জিডি দিয়া রাখছি। ও বিষ করে দিয়ে আমরা খবর পাইছি, যেখান থেকে বিষ কিনি আনছি, ইনাতরাজ গ্রামের মানুষকে বিষ কিনি আনছেন, তার নাম হলো শাপলা। সব ভিডিও টিডিও সব কিছু আছে। আপনারা কিতা ধারণা করতা পারইন নি মাছ কে মারছে? জি, জি, শাপলা, শাপলা। ও তো 8টার সময় আমরা হয়ে গেছি মাছ মার, বিষ পারে মাছ ফালাইছে। বাদে আমরা মুরব্বি লিয়ে আইছি। মুরব্বি লিয়ে আইছি, দেখা যায় বিষ মারা। বিষর প্যাকেট পাইছি আমরা, গেঞ্জি পাইছি। বাদে থানা থানা জিন দৌড়াইছি। উজ্জ্বল মাতো, উজ্জ্বল মাতো, উজ্জ্বল। আচ্ছা, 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 একটু, একটু। আমি বিগত, আমি কুনতা জানি না। আজকে আমি শুনছি, তোলালা ফুসকুনি মাছ মারা অইছে, বিষ দিয়া। খেবা খারা মারছে, কইতে পারলাম না। তখন আজকেও দেখা যায় ভিডিও ফুটেজ বারইছে, ভিডিও আমরা দেখছি যে শাপলায় মারছে, মেম্বারের যে পিএস শাপলা, এ আছিল, আর এই না তো আরো একজন আছিল, আমি তার নামটা জানতাম না। আব্দুল ফুয়া কইরা তাই জানি, আব্দুল। এর যে কে, এর কিতা কিতা না ভালো লাগছে? চেক বই দেরা, চেক বই ফাটা একটা দেখা আছে। মাছর যে বিষ আছিল, বিষর কাগজ, এরপরে গেঞ্জি, গেঞ্জি ফালাই আপনার, যে দোকানর কার্ড আছে, বিষর যে টুকর বাজার থেকে আনা অইছে, ওই টুকর বাজার থেকে আপনার কার্ডও আছে। ও পুলিশে ইনকোয়ারি করি আপনার ভিডিও ফুটেজ বার করছে। মাছ, ইলা লাখান কতশো মাছ আছে এর ভিতর? 400-500 মাছ আছে আমার। 400-500 মাছ আছে। 10 কেজি, 12 কেজি, 8 কেজি ওজনর মাছ আছলো। ইগুতা হইলো আমার সামনে ছোট মাছটা। মানে বড় মাছও আছে। এই যে মাছগুলা যে তারা মানে ফিশারি দিছইন, খালি না খালি গোয়াল মাছ আছে নি? জি না, আমাদের আরো আছে, ঘাস কার্প আছে, কার্পু আছে, রৌ আছে, সব জাতের মাছ আছে। আমরা ওই যে গোয়ালগুলা পাইছি, আর সবগুলা মাছ জাল দি উঠাইয়া নিছে গি আমাদের। আচ্ছা, আচ্ছা। আমাদের আর সবগুলা মাছ তারা উঠাইয়া নিছে, আমরা ওগুলা মাছ পাইছি আইয়া, আর আমরা কুনু জাত মাছ পাই না। আসলে তোমরা তানর পরিবার পরিজন যে কিলা চলো? এই আমরা এই ফিশারি আছে আর এই খামার আছে, ওগুলা দি আমরা চলি, আর কুনু ব্যবসা বাণিজ্য আমরার নাই। এখন তুমি তান বর্তমানে এই অসহায় এখন আমরা। বর্তমানে অসহায়। রৌ আছে, খালিয়ারা আছে, বুঝছো নি? ইতা দামি মাছ, ইতা দামি মাছ আছে, টেংরা আছে, ছোট মাছ আছে, বুঝছো নি? তো ইলা লাখান মনে অয় প্রচুর টেকার মাছ তারা ইলা মারছে, তারা লক্ষ লক্ষ টাকার মাছ মারছে। অনেক টাকা। 400 গোয়াল অইব, 400 গোয়াল অইব। আর তো রৌ, খালিয়ারা আছে, ইতা 400 গোয়াল অইব।